Орта-Тоьбе авылынынъ орта мектебининъ 9-ншы класс окувшысы Кенжекаева Камиля. Гамзат Аджигельдиев. «Урланган суьюв» поэмадынъ уьзиги. Сиз тынъланъыз, йыр тынъланъыз, сиз, суьйгенлер, тынъланъыз. Кулак салып, эске алып, бу хабарды анъланъыз. 41-нши от юрувши согыс йылда бу болган. Коьп суьювге, ян суьювге ол йылларда ой толган. Суьйген яслар болып таслар от арада калганлар. Эстеликке, оьктемликке суьювлерин салганлар. Язган хатын, аманатын куьллер мен язганлар. Юрек этип, суьюв этип, баьтирлигин созганлар. Солдат оьлсе, ажал коьрсе, турган онынъ суьюви. Плен билсе, явап берсе, берген явап суьюви. Тар ятса да, танъ атса да, тутнакларда турганда, суьюв оьзи берген соьзин явга бетин бурганда. Суьйген юрек куьшли де бек, явап берер керекте. Душпанга кас, досына дос, бир яваплар юректе.